De qu'es a far encara? E s'arriba pas d'aquí 5 minutas, es segur que serai pas a l'ora per l'amassada. Mais bon, si on regarde le verre à moitié plein, ça veut dire que j'ai au moins 5 bonnes minutes pour vous expliquer comment on parle de l'heure en occitan. Sètz lèstes? En occitan, la jornada se trenca en doas parts de 12 oras caduna. Bon, commençons par le commencement. Quand il est minuit, on dit es la mièjanuèch. Et c'est logique parce qu'on est au milieu, mièja, de la nuit, nuèch. Puèi, de 1 ora cap a 11 oras, se ditz que son las oras del matin. Per exemple, ara son 9 oras del matin. Quand l'aiguille arrive sur le 12, il est midi, valent a dire miègjorn. E a partir d'aquí, de 1 ora cap a 6 oras, son las oras de l'après-dinnar o del vèspre. Ah, son 3 oras de l'après-dinnar. Es gaireben l'ora de vespertinar. Puèi, tre que picon 7 oras, se comença a parlar de las oras del ser. E elas duron de 7 oras cap a la mièjanuèch. Ara son 10 oras del ser, soi ja tras que cansat. Vous l'avez compris, pour parler des heures en occitan, il est important de savoir compter jusqu'à 12. E una autra causa qu'es importanta es de far la distincion entre l'ora, una, e las oras, a partir de doas. Atal se ditz es 1 ora, mas son 2 oras, pr'amor que en aqueste cas i a mai d'una ora. Es 1 ora, son 2 oras. E per demandar l'ora, cossí se fa? E ben, es una plan bona question. Per demandar l'ora, te cal dire quina ora es. Quina ora es. Que se ditz quina ora es. Ah! E donc, quina ora es? E ben ara, e ben tè, picon 5 oras. Picon? E òc, brave monde, lo vèrb picar vòl dire tustar, frapper ou tinter. Et en fait, c'est un verbe qu'on utilisait à l'époque où les horloges faisaient du bruit dans les maisons et on les entendait. E en occitan, e ben, avèm conservada l'expression per parlar d'una ora exacta. Par exemple, il est 5 heures pile, se ditz son 5 oras picantas. O alara, d'un biais mai aisit, picon 5 oras. E de fach, d'aquí un trentenat de minutas seràn 5 oras e mièja. E çò interessant amb lo temps en occitan es que nos fa mestièr tanben per parlar de l'edat. D'ailleurs, l'expression la plus commune pour parler de l'âge, c'est lo temps, littéralement le temps. Et si vous voulez demander l'âge d'une personne, eh bien, vous pouvez lui demander quant avètz de temps. Quant avètz de temps. Littéralement, combien avez-vous de temps? E lo monde de vos respondre: n'ai 54 sus l'esquina. E òc, brave monde, en occitan, lo temps se pòrta. N'ai 54 sus l'esquina, ça veut littéralement dire j'en ai 54 sur le dos. E se n'avètz 54 sus l'esquina, vosautres tanben, e ben podètz dire qu'aquesta persona es del vòstre temps. Elle est littéralement de votre temps. Tè, a prepaus de temps, es pas arribat lo meu bus? Ben, se parlas del que passa pas lo dimenge, me pensi que passarà pas abans deman, eh. Òh, macarèl, mas quin nèci! Uèi tenèm lo dimenge, segur que passarà pas. Bon, e tanben pr'amor que soi davant una tela vèrda, es vertat. Normal que siá pas passat. E òc, es fòrça plan de conéisser las oras, mas encara melhor de las saber respectar. Mas aquò, brave monde, o sabètz plan, es un autre afar.